Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Къе чи тавханада ихтилат физва гъвечӀи ва юкьван жуьредин, малый карханаяр, гьабур районда арадиз атуникай ва гьабурун кӀвалах гележегда вилик тухуникай ва хъендик акатнавай инсанар дуьздал акъудуникай ихтилат физва. Чаз малум тирвал, алай вахтунда республикада тешкилнава межведомственная рабочая группа, гьа ихьтин кӀвалахар тухузва вири районра ва чи райондани. И кӀвалахар физвай гьалар веревирд авун патал къе чаз мугьман хьанва райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лазис Абидинович Оруджев, экономикадин отделдин начальник Вагьабова Саният Абдулгьамидовна ва районрин ортах налоговый инспекциядин кьилин инспектор Зайнудинов Замир Къазимегьамедович. Гьуьрметлу дустар, чаз чизвайвал, гъвечӀи ва юкьван жуьредин карчивал, предпринимательство, важиблу хел я гьар гьукуматдин экономикадин, ада гзаф кӀвалах гьадалай аслу я, яни ада гьукуматдин внутренний валовый продукциядин са еке пай кьазва. Гьавиляй къе и чна веревирдзай месэла важиблу, лап важиблуйрикай сад я. Лазис Абидинович, чун инал рахана тешкилнавай межведомственный рабочий группадикай, и группа гьикӀ тешкилнава, вуж гьа группадик акатзава, гьадан вилик эцигнавай месэлаяр гьихьтинбур ятӀа лагьана кӀанзава. Чухсагъул, Низам, дидеди, суал гунай. Гьелбетда, салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда сифтени-сифте, и налогар вуч, гьикӀ бюджетдиз атана, ибарат ятӀа бюджет чи къвезвай налогрикай, гьам федеральный хьайитӀани, республикадин хьайитӀани, и районный, местный бюджет хьайитӀани. Ну, гьам гьелбетда аслу язва чи налогрилай предпринимателрин, физический лицойрин, юридический лицойрин, гьам чилин налог хьана, имущественный налог хьана, ахпа упрощённый, да, исятда индивидуальный предпринимателди гузва налог, упрощённая система налогообложения, гьа налогрикай, НДФЛ-кай, и зарплатадикай ва маса налогрикай. Исятда квез чизва, гьуьрметлу юлдашар, гьихьтин инвестиционный проектар чи районда кьиле физватӀа, гьам ООО «Полоса», ООО «Алияк», ООО «Восход» ва маса юридический лицояр. Ахпа авазва чаз еке тир физический лицояр, и бизнес кьиле тухузвайбур чи районда, налогар къвезвай чи бюджетдиз гьабуру, амани зурба я. Алатай йисара, исятда гъилевай йисани еке тир кӀвалах тухузвайди чи глава муниципального района Саид Мусиновича, алатай йисара, ну, Нариман Шамсудиновичи еке зегьмет чӀугур налогар вахтунда тун патахъай, исятда председательди правительстводин заместитель яз хвенва. И чи отдел экономикади заместитель курируется, и направление налоговой службади, вирида и чи налогар бюджетдиз атун патал. Гьелбетда, алакьунарни, агалкьунарни гьа вахтара чаз гзаф авайди. Гьа налогриз килигна республикада чна са шумуд сефер сад лагьай чкаяр кьуна, кьвед-пуд лагьай чкаяр кьуна, са вахтундани заданияр чи вилик эцигнава гьукуматди, районный собраниеди налогрин патахъай, садрани кьулухъ кумукьайди туш. Гъилевай йисузни гьа кӀвалах уже давам жезва, кьиле физва, и хъсандиз амазва. Гьелбетда, гзаф вахтара жез ихьтин кӀвалахарни, бизнесда авай инсанар масадан регистрирован жезва, ахпа налогар гьа патариз физва гьабурун бизнесдилай. Гьабур чи ана регистрацияда авайбур я, чи бюджетдиз къвезва гьа вахтунда налогарни. Ну, за квез лагьайвал, еке кӀвалах тухвана, ну, амазма кӀвалахар, гьелбетда, тухвана кӀанзава, ихьтин кимивилерни, авайвал лагьайтӀа. Гьабурни исятда алахъна глава муниципальный районди муькуь структурайрихъ галаз амай кӀвалахарни арадай акъудиз, и создаватьнава республикада кьуд зона. Глава республикада создаватьнавайди налогрикай чкайрал фена проверка авун патал. Чун акатзава южный зонадик, ина авазва кьве шегьерни 12 район, гьаниз комиссия башламишна къенин йикъалай кьулухъ чкайрал атана ахтармишзава, гьикӀ кьиле физватӀа, регистрацияда авани, авачиз кӀвалахзавани, налогар гузвани, правоустанавливающий документар авани зданидиз хьана, чилиз хьана, а месэлайрини ахтармишзава. Гьелбетда, и чкадал чна гьада себеб яз, и кьвагятдини алатай йисарани чна ихьтин рабочий группаяр создаватьзавай тир, чи структураяр, отдел экономикадин, администрациядин, ахпа налоговый службадин, муькуь структураяр, чаз земельный комитет хьана, архитектура хьана, проверкадал гьабурни герек къвезва, и правоохранительный органар. Гьабур галаз рабочий комиссияди чна и чкайра и кӀвалах тухвана, ахтармишда гьа кӀвалахни, гьи налогар гузватӀа, учётда вуж аватӀани. Гьелбетда, исятда, гьуьрметлу предприниматель чи, лугьун лазим я, исятда законар дегиш хьанва, ахтармишни, проверяющий идарайрини и кӀвалахарни лап гуьчуьвилихъ къачунва, иллаки правоохранительный органри. Гьакимай и учётда акъвазна вахтунда налогар гана кӀанда. За инал лагьайвал, районда гзаф вахтара ихьтин аман жезва, учётда аватӀани, ну, ихьтин жезва предпринимателар, учётда акъваз тавуна, налогар тагуз ихьтин инжиклиз а вахтарни. Ну, налоговый службадиз, правоохранительный органриз ганвайди кьетӀ тир къуват, гьабурухъ кӀвалах кьиле тухун патал, комиссиядикни чна гьабур кутунвайди я, гьабуруз ихтияр ава протоколар кхьена, проверка авуна, герек тир судриз материалар гана, эгер гьакӀан тийиз хьайитӀа, маса структурайриз, прокуратура хьана, масабур хьана, гьабур мажбурна авун учётдиз акъвазна налогар гун. Гьикьван бизнес кьиле тухуз хьайитӀани, бизнесдин кӀвалах учётда, отчётностда вахтунда налогар гана, и кӀвалах кьиле тухуз хьайитӀани, гьа вахтундани и, наоборот, предпринимателдиз куьмек жезва. Гьукуматди, чи Россиядин, Дагъустандин, чи райондин гзаф куьмек гузвайди бизнес развивать хьун патал, гьам чилер гудай вахтунда, гьам ахьтин, ихьтин архитектурадин рекьяй здание эцигиз хьайитӀани, са помещение эцигиз хьайитӀани, и патан ам ийизвайди. Ну, гзаф вахтара ихьтин арадал къвезва, гьуьрметлу районэгьлияр, и коммерческий деятельность и сельхозчилерал. Гьабур перевод авуна кӀанзава. Ну, и кӀвалах вири рабочий комиссиядин кӀвалах я, вири предпринимательри и кӀвалах кьиле тухузва, и ахтармишзава гьа кӀвалах. Гьакимай и комиссия къведа райондиз, гьабуру чпин кӀвалах кьиле тухуда, тӀалабда чи предпринимательривайни, муькуь налог гузвай инсанривайни, адаз хъсандиз фикир гун, вахтунда учётда акъвазун, и чпин кӀвалах хъсандаказ кьиле тухун. ИкӀ рабочий группани Мирзамадин Абдулбарич гьа патал создаватьнавайди я, контрольдик квайди глава муниципальный районди Саид Мусиновичан, гьелбетда, республикада гуьчуьвиликай Сергей Лимичев, глава республикади. А чазни кӀанзавач райондиз атай вахтунда проверка авуна, а флан предприниматель учётда авач, а фланда учётда авачиз кӀвалахзава лагьана, и кӀвалахар ам тавун. Чухсагъул, Лацис Сабидинович. Гьуьрметлу юлдашар, заз чи тамашачийрин фикирдизни рикӀел гъизва, Дагъустандин Минтруддин делилар акъуднава, гьана лугьузва хьи, чи районда, Сулейман-Стальский районда алатай йисуз 3250 кас хъендикай хкудна, яни дуьздал акъудна, гьабур налогар къачузвай базадик акатун патал дуьздал акъудна ва и кӀвалахда Минтрудди чи район хъсан районрикай, хъсан кӀвалах тухузвай район яз къейд авуна. Ада вичиз ганвай планар 10 сеферда артух ацӀурна. Саният Абдулгьамидовна, куьн, лугьун хьи, гьамиша и кӀвалахрин яцӀа авай кас я. Гьихьтин кӀвалах тухузва, вуч ийизва, ва чи инсанри и кӀвалахар гьикӀ гьисс ийизва, гьикӀ кьабулзава? Заз лугьуз кӀанзава хьи, инсанар, и индивидуальный предпринимателар исятда тухузвай гъед тир рагъуд акьуна. Илай са бицӀи чилел исятда налогрикай хьана, федеральный налоги, гьабур ийизвай кӀвалахдилай условия физва, региональный. Но в основном и чи чкадин налогдиз къвезвай налог, а местный бюджет, хуьрерин бюджетдиз къвезвай налог, им къвезвай чи чилелайни в основном еке удельный вес гьам я. И гьабурун идарадилай къвезвай налоги. Икьван гагьда объекты, субъекты малого предпринимательствода налогар къачузвайди тушир. Чи къачузвайди тир от инвентаризационной стоимости, абур ани акатуниз килигна, 220 лагьай йисалди только налогар къвезвайди тир инсанрин кӀвалерилай. 221 лагьай йисуз чун переходить хьанва, допустим, и самбар уже республикаярни на кадастровую стоимость, икӀ лагьайвал. Идак акатна уже все субъекты малого предпринимательства. Гана кӀанзава уже физическое лицо вичин идарадин, вичин торговля тухузвай вичин объектдилай налог гана кӀанзава. И кӀвалах, дуьз лагьайтӀа, сифте инсанри гьикӀ ятӀани ахьтин ашкъи яз кьабулнач, сифтеда кадастр стоимость гьабуруз гудайла къимет, артух инсанар килигнач, хьанва еке тир къиметар. Естественно, аватнава еке налогарни. Идарадилай, вичин кӀвалахзавай идарадилай, физическое лицоди, гьада кӀвалах ийизватӀани, ийизвачтӀани налог гана кӀанзава. ЧӀехи пай инсанар икӀ рахазмач, за хийир къачузвач, налог гуз кӀанзавач. ГьакӀ хьайила идаз килигна, ну, постановка вопроса, как сказать, неправильная. Раз авун кӀвачи объект, гьадалай уже по статье, по налоговому кодексу уже налог гана кӀанзава. Агалдалди. Агалди, агал тавуртӀани, раз объект ава, ада кӀвалахза, независимо налог гана кӀанзава. Идаз килигна и рабочий группади исятда март вацра тухванва сарид, 27 объект къачуна чна, гъиле кьуна и иски цӀийи муькъвелай. Гьаниз килигайла, и 27 объектлай чаз са 20 объектдиз авайди документация. Гьадалай и чилинни, и чпи дараматдини. Са шумуд объектдиз уже индивидуальный предпринимательдиз аватӀани вири документар, регистрация ийиз чпи тади ийизвач. Естественно, чун вилик куьмекдиз фена а индивидуальный предпринимательриз. Орган местного самоуправлениедиз ихтияр авайди и налог пуд сеферда хкажни ийидай ихтияр авайди, пуд сеферда кьезиларни ийидай. Гьадаз килигна, кодексдин два, 2% авай тир налог агъузна чна са 1 процентдалдини. Ихьтин совещание тухвана чна, гьайиф хьи, атанач а вахтунда индивидуальный предпринимателар, жезвайди мадни агъузриз. Раз индивидуальный предприниматель вичин къиметдихъ галаз кадастр стоимостидиз рази жезвачтӀа, адакай Росреестрдизни обращаться жезва, ма адаз ава ихтияр. Ну, ана ихьтин процедура тӀимил кьве яргъаз физва. А чна предлагать авунай тир ихьтин кӀвалах: атана са шумуд предприниматель, чпивай возможность авай, чпивай къуват жедай, пулунин ихтилат авуна, гьа къвачӀвалди налоговый ставка тӀимил жеда. Ну, ихьтин кӀвалахдиз артух ахьтин оживление хьанач, индивидуальный предпринимателар атанач. А насчёт регистрации лугьуз кӀанзава заз, что исятда ихьтин вахт атана, кӀанз-дакӀанз, а регистрация уже авун кӀанзава. Авазва, конечно, и такие мераярни авайди, судди дувандиз гуда, гьабурулай штрафар ийида. Ну, гьахьтин мераяр чна гьеле кьабулзавач. Ну, кьабул ийида, мус кьабулайтӀа. Ну, исятда гьелелиг уведомление гузва, авурай лагьана, куьмекни гузва. Архитектурный отделди, например, любой куьмек адаз вуч кӀанзаватӀа, гьиниз фидатӀа, ада вичи сифтегьан кам гьикӀ къачудатӀа, ахпа вуч авуна кӀанзаватӀа, гьахьтин уведомлениеда вири ихьтин разъясненияр гузвайди вири индивидуальный предприниматель. И кьвед лагьай налог местный бюджетдиз къвезвай, гьадан гьар поселениеди ийизвай са кӀвалах аслуд, ам чилин налог я. Самбар предприниматель гьа чил къачудайла первое вичин условие эцигзавайди, эхь, за ам элкъуьрда, чилин налог къвезвай предпринимательдилайни и хуьруьн майишат имиш гьасилзавай ам сад туш. С предпринимателей налог более еке я, чӀехи я налог, гьакӀни ам по переводу ийиз акьван фад тади ийизвач. Гьахьтин чилерин арада самбар акъатнава. Заз лугьуз кӀанзава хьи, исятда и телевидениедилай менфят къачуна, чи предприниматель вахтунда авун паталди, вучиз лагьайтӀа гуьгъуьналлаз, властьдин члахз чкадал къвезва рейд. Гьам гьикӀни чазни гаф къвезва, гьам ийизни тада, но чаз ихьтин ама, куьн иналлаз квез акуначни, йисаралди къе ганвай чилер туш, абур накь ганвай туш, абур са шумуд йисаралди уже ишлемишзавай зданияр я, са шумуд йисаралди ишлемишзавай чилер я. И сад лагьай вопрос куьне ина, кьвед лагьайла неформальная занятость, гьам гьа чи отдел заниматься жезвайди я, гьам кьабулзава кӀвалахал трудовое соглашение авачиз. Конечно, гьам гьарда кьабулайдини лишается и больничных, и премиальных, и отпускных, им ада инсандиз вичиз зарар я. Гьа кӀвалахни и чна рейд авурла гзаф гьахьтинбурни акъатнава, даже больше половины лугьун просто устное соглашение аваз кӀвалахзава. Гьа кӀвалахни исятда рейд, мероприятие тухузва, къачуна. Абуруз гьихьтин, лугьун хьи, санкцияр ава? Вучиз лагьайтӀа чаз чизва са шумуд йисар я, ихьтин ихтияр авачиз закондин налоговый базада гьат тавуна, работник дуьздал акъатайла, еке санкцияр къвезва. Ну, санкцияр ава, но чи рабочий группадиз, администрациядиз санкция применять ихтияр авай туш, ам уже ихтияр налоговой инспекции и правоохранительных органов. А чна только факты выявляем, налоговые органы предоставляем, гьабур яз чахъ галаз гьабурни гала, и актар ама, ам уже Ну, значит, администрацияда ама авач. Замир Къазимугьаммедович, вичи къада галай-галайвал, гьикӀ рейдер тухузватӀа, гьихьтин четинвилер гьалтзаватӀа, вучиз чи агьалийри кьил къакъудзаватӀа, вучиз къакъудзаватӀа, чун гъавурда авай, гьелбетда, налогар тӀимил гуз алахъзава, жезмай кьван. Ну, ятӀани куь везифа я гьабур дуьздал акъудун, гьабурук закондал кӀвалахиз тун. Ассаламу алейкум, Раиз Ефимович. Квез виридаз сив хуьнин сувар мубаракрай. Къе ийизвай кӀвалах чинал, как раз пир зам главы кьиле аваз, и зональный группаяр авунвай, создаватьнавай. Ибур икӀ кӀвачӀвал авай тир, чи межведомственный комиссия физ, чкайрал физ, проверкаяр ийиз, чна гьабур учётра тваз алахънавай тир. Гила гьа кӀвалахар къвез-къвез-къвез аквазва, дуьньяда гьаларни, бюджета собираемость налогов, чтоб ам да увеличить авун, авунва зональный группаяр кьуд ама. На самом деле, куьн анализ ийидалди чи фикир куь наказать авур туш, квез гьар сеферда гьамиша са шей ийидалди, акт, протокол кхьидалди гьамиша уведомить ийидай квез, акъваз учётда, налоговый абурни, изят нагрузкаярни ахьтин екебур туш. Но мотивирует тем, что чпиз ИП акъатдалалух там касса аппарат къачун кӀанзава. Ахпа гзафбуруз чаз гьадал кӀвалах чизва, вот гьахьтин чпи чпиз ихьтин абур жагъуриз инсанар учётда акъваз туниз алахъзава. Чи цель, задача куь наказать авур туш, чна авунвай комиссия, на самом деле, фена чкайрал, гьар хуьре хуьр тирвал, гьар объектдал, если сад я, кӀвалах сад я, продавщица я, инсандиз чкадал алай, кто продаёт товар, гьа гьадаз ИП авачиз хьайитӀа, договор авачиз хьайитӀа работодателдихъ галаз, чна кхьизвайди по статье 14.1, часть 1 КоАП РФ протокол от 500 до 2000 рублей. Гьадал куьне протокол кхьеналди квелай и кӀвалах алатзавайди жемир куь учётда акъваз тавуна хьайитӀа, чаз авазва ихьтин абур, прокуратуради, РД-ди чи хтанвай письмо, чна, мы должны выборочно, например, по населённым пунктам, чна гузва гьабуруз списокар. Гьабуру квез в течение 10 дней, эверна, квез уведомитьна лугьузва, что акъваз учётда, если акъваз тавуниз хьайитӀа, дальнейший чпи серенжемар кьабулзава. В прошлом году гьахьтин кӀвалах хьана, квез лугьун, и после этого, как абуруз эвердалди лугьун, гатӀумна абур куьн анализ кӀвалериз къвез, муькуьд ийиз, атӀам ракъуриз, муькуьд ракъуриз, зи патахъ хьиз чи патав налоговыйда, администрациядин са касни гьич ракъурна эмир, къвена эмир, вуч лагьайтӀа, къвез-къвез законар кӀеви жезва, чун тахьуй маса структураяр къведа, например, трудовая инспекция, штрафы у них огромные, огромные. Квез и са кӀвалах жедалди, чӀуру кӀвалах жедалди лучше атана хабар кьуна гьа администрацияда, налоговая инспекцияда, атана са жуьреда акъвазна учётда гузвай налогар гайитӀа хъсан я заз чиз. Тем более упрощённая система налогообложения и спецоперация скина 6-кай 1%, 10 доход минус расходы, гьадакай 5%. Кьезилвилерни авунва. Гьадалай хьиз са гаф мад лугьуз кӀанзава, и чпин зегьмет вложитьна кӀвалахзавай инсанар, парикмахерар хьуй, и машинар ремонтзавайбур хьуй, выпечка, кӀвалер чпи, пекарняяр, фу чразва, индивидуально са кас, например, гьа авани адаз объект, гьабуруз авунва самозанятый, ихьтин ама авунва инсанри, идаз касса аппаратни герек туш, но главное, чтоб чек через трубку абуру госуслугара ама авуна, инсандиз герек атана хьи по требованию покупателя, ада вегьеда тахьайтӀа, гьа гьахьтин кьезилвилерни авуна, чтоб пенсионный 47 тысяч абур тагудайвал. Гьахьтин кӀвалахарни авуна, чи квез фикир, ещё раз квез виридаз совет аваз, атана, гьерекатна, кӀвалин къене куьне, куь решатьна ни вуч ахъайдатӀа. Главное, чтобы инсан биржада авайди тахьуй, там присвоение денежных средств путём мошенничества статья авайди, гьакӀ учётда авачиз инсан хьуй биржада, атана гьа учётда акъвазайди заз чиз хъсан кӀвалах я. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, заз чиз, Лацис Абидинович, и цӀийиз хьанвай тешкилат гьа республикадин гъиле кьун гьакӀан кӀвалах туш, заз чиз, гзаф ихьтин фикирда ахъайнавай месэлаяр гзаф хьанва, гьавиляй гьукуматди, лугьудайвал, гайкаяр са тӀимил кьван тарамарзава. Мад лугьуз кӀани гафар заз чиз авачиз туш. Гьуьрметлу юлдашар, заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьелбетда, Махачкъаладай атана комиссияди проверка авуна, учётда авачиз хьайитӀа, а материал хъфидайди прокуратурадиз, налоговый службадиз республикадин. Абуру специалистар жедайди вири рекьера. Гьам налоговый службади республикадин жеда, гьам Министерство имущества и земельных отношений жеда, маса правоохранительный органар жеда, МВД-дин абуру жедай специалистар жеда. Абуру вири материал рахкурда Министерство внутренних делдиз, маса Министерство, аниз, Инспекция по труду. Инспекция по труду. Гьаниз рахкур вахтунда инал аквазва квез еке штрафрихъ арадал къведа. Гьакимат тӀалабун гьахьтинди. Вахтунда акъвазва учётда, документ хьун, гьам квез лап кьезилвал я. Администрацияди, чи налоговый службади чна вирида квез икьван гатӀ ийин, гьелбетда, гзаф просто наш документар авачир, амма чилин са чар гваз ацукьнава, и зданиеди яли авачир, или чилин давада зданиедиз авунвачир, анал, дараматдиз вичи эцигнавай магазин хьиз вуч ятӀани. Амма гьахьтин, амма авазва кӀвалахар. Гьелбетда, абур исятда арадал акъатда. Икьван гагьди кӀвалах авунатӀани, вахтунда акъваз тавуна ихьтин арадал себеб атана хьи, еке штрафдик куьн акъвазда. Мад заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. Исятда и адакай менфят къачуна. Чи сельпоселенийри гзаф зегьмет чӀугвазвайди я и халкьдин налогар атун патал чилери, кӀвалери. Вахтунда маса, анра объектра авайбуру налогра дагун килигна, транспорт налог дагуниз килигна, ахпа атӀа вахтара отчисленияр ва пенсионный фонддин, социальный страхованиедин, гьабур дагуниз килигна, гайи абур, эгер переплата аваз хьайитӀа, списать ийизва. Гзаф зиян гузва чи бюджетдиз сельских поселенийри. Са 10 агъзурдалди, 100 агъзурдалди, миллионрин зиян гузва. Алатай йисуз, гьадалай алатай йисуз, ам цӀийи законрихъ гила акъатнава. ГьакӀ им, гьа, дар килигна хьиз лап зиян гана чавай, гзаф кӀвалахар хуьрера чавай ийизвач. ГьакӀ им тӀалабзава. Эгер пуд машин аваз хьайитӀа, пуд машиндин транспорт налог гана кӀанда. Гьелбетда, ам республика бюджетдиз физвайди. ФизватӀани, гьам гьа даганваз хьи, списать ийизва и налогра. Эгер, масала, квартира аваз хьайитӀа, кӀвал аваз хьайитӀа, даганваз хьайитӀа, гьам вахтунда гана кӀанда куьне. Гьа налогдиз килигна хьиз, и чна кӀватӀай, чна гузвай налогар бюджетдиз, ина списать ийиз, еке тир зиянар. ТӀалабда гьа кӀвалахдизни фикир гун. Ну, за квез авайвал, чи, ну, мад за тикрар хъийизва, фикир ая администрациядин, муькуь структура, квез вахтунда куьмек гана, куь учётра акъвазна къвезвай налогар гун. Гьа налогар квез элкъвена хквезва кьван. Куь рушари, вахари школайрин кӀвалахзава, больницайрин кӀвалахзава, поселенидин бюджетдиз къвезвай налогар куь рекьериз хьана, са турба хьана, маса хьтин экверин, газдин месэлаяр хьана, а хуьре ийиз хьайитӀани, гьаниз физва кьван, мад акума жибинда амукьзавач, ва гьам элкъвена квез хквезва. ГьакӀ им тӀалабда и кӀвалахни кьиле тухвана, и вахтунда налогар гун, вахтунда учётда акъвазун. Чухсагъул, Лацис Абидинович, чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, чна умуд ийизва къе инал рахай месэла чи агьалийри дуьздаказ аннамишна, кьатӀана, нетижаяр хкуда. Ва квез чи патай кӀвалахда агалкьунар хьун кӀанзава, къуй чи халкь гьамиша гьикӀ ятӀа, закондиз яб гуда, закондиз муьтӀуьгъ халкь яз амукьрай. Сагърай.